Tene' don Cosme, in kaajal Itzmal Kawil, Yucatán. Buenas noches, amigos, buenas noches, hermanos. Mi nombre es don Cosme, yo soy de Izamal, Yucatán. Soy historiador, asesor cultural y músico folclórico de las tierras donde nace el cielo, lo que hoy es el estado de Quintana Roo. Antes de cantar, quiero ofrecerles una pequeña explicación acerca de lo que es la lengua maya. La lengua maya es un lenguaje que proviene de la galaxia de las Pléyades, porque de ahí es donde existen fuertes teorías que proviene el pueblo maya. Y posteriormente, amigos, quiero decirles de que, pues, hace muchos años hubo un suceso que marcó el inicio del calendario maya, el año civil y el ciclo del maíz, que es el calendario agrícola. Esa canción que les voy a ofrecer está titulada Túumben ja'ab. Y esta canción habla precisamente de la llegada de Kukulcán a la tierra. Y entonces, amigos, es eso lo que nosotros vemos cada 21 de marzo en el gran pueblo de Chichén Itzá. Níib óolal ti' te'ex. Lela' chan k'aay u k'aaba'e' Laguna Kanab. Voy a hablar en español. Tin bin kastelan t'aan. Esa canción de Laguna Kanab nació precisamente de una invitación que me hicieron para venir a la Feria de las Semillas, y eso fue en Laguna Kanab. Y esta canción, pues, me trae bonitos recuerdos porque conocí un poco más de lo que es la zona de los mayas, y toda mi atención, todo el motivo de mi estudio es esa maravillosa zona de 521 comunidades. Ich'il ka xot'il sianka, kuxa'an u péekil Panjan, ich'il ya'ab Chito', u k'aaba'e' Laguna Canam, náach tu'ux u nojoch kajal, tu'ux Evaristo Zulú, baatel yéetel soldado, wa ley u jach topol, yéetel u sakil pilo', ti' kix paaxo'ob ti' chuyil, ya'abach kix paaxo'ob te'o', le nokol ti' xko'olelo', yéetel onil kaxo'ob no', u pokole' ma' kera'o', okotle' u silkayo', ti' kil ich ma' ya'abach. Lela' in jantik booxbul yéetel jantik Chocowá, taasik le wóolil xamach, beetik mayas ko'olelo', ich je'elen chichan kajal, ya'ab Laguna Canam, u kimben San Isidro, ko'ox ilik máan in ko'onol, yéetel u sakil pilo', ti' kix paaxo'ob ti' chuyil, ya'ab kix paaxo'ob te'o', le nokol ti' xko'olelo', yéetel onil kaxo'ob no', u pokole' ma' kera'o', okotle' u silkayo', ti' kil ich ma' ya'abach. Beyo' Laguna Canam, usil Laguna Canam, kilich Laguna Canam, in Laguna Canam. Bueno, yo tengo 63 años de edad. Y pues hace 43 años me tocó elegir a la compañera de mi vida. Y entonces, pues, cuando la vi me gustó mucho, tenía muy bonitos ojos, una bonita sonrisa. Y platicamos y le dije de que voy a ir a su casa a hablar con su papá y su mamá. Esa es una bonita costumbre que, pues, yo estoy viendo que lamentablemente por la transculturización se ha ido alejando. Pues yo le llevé su canasta con panes, aceite, frijol, lo que se le llama viandas, sus refrescos y su soguilla de oro con una medalla así grandota, su pulsera de oro, sus aretes de oro y su anillo de oro. Esa era la manera de ir a pedir una novia en su casa. Esa canción está titulada Chan xko'olel, muchachita. Jach beyo'. Papaxk'ab, papaxk'ab, ko'one'ex papaxk'ab ti' yuum Cosme, tanto, pues u k'ayik to'on jump'éel jats'uts k'aaye'. Ni wala. Pues ts'o'ok u'uyik u jats'uts paax yuum Cosme, leti'e' tu taasaj to'on jats'uts paaxo'ob yéetel jats'uts k'aayo'ob. Bejla'e' yaan u k'u'ubul ti' jump'éel chanchin polal tumen yuum, bix a. Yuum Isidro Chuc Canché. Leti'e' yaan u k'ubik jump'éel chanchin polal ti' yuum Cosme. Ko'ox k'amik yéetel papaxk'ab. Buenas noches, bix a beele'ex Pino Suárez. Ki'imak a wóole'ex. Bejla'e' kúun día u chúunul fiesta Pino Suárez. Gracias te' máako'ob taalo'ob náaysa óolo' beoritas. Je'ex nojoch máak beoritasa', jach máak jats'uts u k'aay. Leti' ku valorizar k cultura tu'ux ku yaan practicar k k'aay, música, je'ex lela' túun paxik jump'éel ki'ichkelil guitarra. Entonces, nikin ts'áaj u chan reconocimiento como regalo te' nojoch máaka'. Muy buenas noches. Pues, ts'áaik xan u níib óolalil ti' tuláakal le máaxo'ob áantajnajo'ob uti'al u béeytal u beeta'al le k'iinbesaja', wa patrocinadores ich kastran t'aan, ti'al Fonca, Músicos Tradicionales, yéetel xan Secretaría de Cultura, Alianza Francesa,